Nitre ja mräkätre, nebrä kukwe ni kräke, ngäbe buglé, sindicato ngäbe, tärä driekätre kräke, kukwe Mama Tata ngwiankätre kräke, ambientalista aune sociales, kwrabätä organización ngäbe nünanka Panamá, aune nitre nünanka comarcate o tä nüne comarca bäre. Artículo ketarike biti krati tä tikani krörö: Congreso General yebrä ley kri nikwe, nikwe mikadre ütiäte aune kadre tote. Drekwa kwin o blo, drüne o ngwen, mane o kwaka, tain o tentbane, köte o krächi, drekwa Congresokwe töibikadre, kädriedre, ükadrete kwin ni känti, ji dokwätre krikrikwe nibe, tärä jue, kräkä jue, drekwa kiakia ye driedre kwetre, aune niebare kwetre nie, ye kwrabätä kä nikwe, ñö nikwe, üman nikwe, kri, jä, ngutuä tä comarca yete, ni gobrantre kri ñaka raba rürübäinentre. Mike törö jai, Congreso brä ni, Congreso brä ni änchantre, Congreso brä meritre nikwe, nitre batikwe, kwrabätä Congreso brä ruatre nikwekwe. Mike törö jai, Congreso brä ni. Mä, ni ñakwä raba kä nikwe o drekwa tä comarcate ye kise mike bätä, rürübäine, käbämike o bien chwitre jenena ie. Mada biti, drekwa kwin o blo kädriedre nikwe, rabadre tuin kwin kräke nie, nikwe kise metadre kiri, rabadre tuin blo ni kräke ngwane, nikwe niedre ji dokwätre krikri ie, Congreso ie, ñäkädre te käne. Ne ñobätä kukwe ni kräke, gobran kri janamane kä nuera gobran michi kwetakätrebe ja käbaire, dre kädriebare kwetre, dre ükaninte kwetre, ñan gare nie, kä nikwe o ni bobre ne rürübäinbare kwetre, ñan gare nie. Mada biti, ari olo mike kröbe, ari okwä ngeinte, ngeinte tikän. Gobrantre ngwian bäkäne yebrä, ni bobre nebrä ñan tare kwetre. Yebätä tätre ja metai nibe, metre, ari ja metai bentre, kä nikwe dokwäre, comarca nikwe dokwäre, Congreso nikwe dokwäre, ñaka ari kä nikwe ye ribekä ietre, comarca nikwe, Congreso nikwe, aune nibrä ni tikän. Olo mike kröbe, okwä ngeinte, ley Congresokwe nikwe yebrä ñaka ni itibekwe. Artículo 87 tä tikani merebe krörö: Congreso yebrä ni, yebrä äncha nikwe, yebrä sindicato nikwe, drekwa kiakia, jondron kwin kädrie näin ni kräke, tä ketani ngäbekri, ye Congreso tikän. Kwrabätä tä tikani Naciones Unidas täräi bätä. Jondron nikwe, kukwe nikwe, mrö nikwe, drekwa nikwe, ye ni ngäbekwe kädriedre aune ükadrete ji dokwä krikri nikwebe, gobran kri juta kri nete ye ñaka raba ja kete, ni raba ja käbaire gore gore nitre tä Congreso ribare yebe, akwa tätre jondron nuainne gore gore ngwane, rabadre kukwe ye ngwena ja käne, akwa tötre jondron ükaite metre Congresobe ngwane, raba näin Congreso kri kokwäre jondron metre kädriere, aune Congreso mike ütiäte aune kain tote. Olo mike kröbe aune okwä ngeinte nitre, ari krare ley nikwe aune Pachamama nikwe biti. Nebrä kukwe juanta mun kräke, ji dokwä kri Congresokwe, profesor Pedro Nola Flores, aune roro kwata kri, Liborio Miranda, Mironomo Cronomo, Congreso Ngäbe Buglé Campesino, aune kukwe ngwiankätre Mama Tata.